چی؟ بالکل۔ مطلب، مردم مزہ و وش و شادمان ہم باں۔ بالکل۔ آ پیغامیں دیگ بی۔ مرچی کے دورا اے چیز، بالکل، اٹریکشن زیادہ ہیں۔ بالکل۔ نو تو باز انچیں سیریس گا، تفصیل دراجی نہ برو، پر مردم گوشدارے کا تیار نہ۔ بالکل۔ مرچی شکے کسانے کامیڈین کا کئی جوڑ بی یا کسانے شارٹ فلم میں جوڑ بی تو آئی تو کو مزہ لازمی ہے۔ بالکل۔ مرچی کو مردمانی مسئلہ زیادہ ہم، مسئلہ باز۔ زیادہ ہے۔ سر، کامیڈی کو نن داخس جوان مریرہ کہ مطلب بس نہیں راست نا، مطلب ڈاور مصیبت نہیں اوڑا مخیسے نے۔ اور ولدا ہمو دوران ایلو بندغاک پارہ کہ بھئی انت ہیت سے تین تو تینٹ مخنگ اس، تو ولدا نن پانہ کہ بھئی دا دنو ہیت سے افک، نن دا کامیڈی اورا نواز نہ، تو ہندا خاطر ننے مخنگ نا کرے بند مننگ پک۔ اور باقی باز گچین انو کامیڈی جوڑ کیرہ، راڑ کرے بندغاک، ایلو بندغاک انجوائے۔ انما پارو مرے ہندن کہ نم دا ہیتے کرے کہ فنکار نا کرے اسہ میسج اس مریک تواراٹی۔ ہندن ای اسہ کوٹیشن اس خواناٹ فیس بک نا زی، توڑا لکھوک اس کہ ہراکہ بھلا فلاسفر مریک تو او چنکا ہیتے باز بڑھ چڑھ کے پیش کیک۔ ہاں۔ انتے اونا انداز ہمو مریک۔ لیکن فنکار اسے ہندنو طبقہ اسے، او باز بھلا ہیتے باز آسانی ٹی نے پوم کیک تینا طریقہ کار اٹی۔ ہاں۔ تو داسہ باز بھلو فیلڈ اسے نن کن۔ ہندن کرے، ہراکہ اداکاری نا دنیا ئے، نن اداکاری نا دنیا ئے خننہ۔ جی۔ مسخرہ کننگ، بوگ شوگ کننگ، بندغاتے خوش کننگ، دا اسہ قسم نا صدقہ جاریہ اسے نن کن۔ ہاں، صدقہ جاریہ ہے۔ پرچہ کہ انو مزاحیہ مشاعرہ باں، مزاحیہ دیوان باں، یا مردم سنگتانی گوں نندگ و مزاق و گپ کنگ، اے لازمی ہے، پرچہ کہ وتی خیالاتانی اظہار کنگ و مزاحیہ اندازا دومی گوش دارگ، اے المی ہے کہ مرچی چاگرد توکا اے لازمی ہے۔ چونکہ پکنک گپ جا، عید روچا، دومی روچا پکنک روگ، ہمیں لوگ ہے ورگا تو بزور ہے، یک آؤٹنگ بکنے، یک گراسی بنندے، یا کوئی کرا بنندے، آئی ٹیسٹ گیشتر وشتر بوتو کم۔ بالکل۔ نثار جان، دونکہ اسی گپ اس کنا خلپائی نی گوجال استے۔ دونکہ نن سل کشنگ نا ہیت کریں کہ نی سل کشنگ اٹی ماہر اس۔ ہرا ٹائما کہ نن تینا راج اٹی نظر شاغنہ۔ بالکل۔ نن پچ ہلنگ کہ کانہ تو پچ ہلوکا کہ ارے ننا سل کشرہ۔ کشک، بالکل۔ ہرا ٹائما چوٹ ہلنگ کہ پرنس روڈا کانہ تو چوٹ والا ننا سل کشرہ۔ پڑی والا۔ اور ہرا ٹائما مال ہلنگ کہ کانہ، پڑی آ، ساہدار اس ہلنگ کہ کانہ تو پڑی والا ننا سل کشرہ۔ بالکل۔ تو میل تنا یا ہیٹ انا سل ہم بیدس پین انت انت انا سل کشانو۔ بس دادے کہ منیر جان، پارہ کہ اینو نا اسہ ہندنو موجودہ دور سے آن نن کرے گدرنگنگ اٹی انک بس بابت پہ اللہ پناہ ایتے۔ ہر بندغ نا سل خلنگنگ اٹی۔ بیرہ نن دا پاپنہ کہ نن میل تنا سل کشون، اودے ہم نن مچ گنجائش کینہ، ٹھنگ ٹھنگ کینہ کشینہ تے۔ کشینہ تے۔ لیکن ہراڑے کہ، ہرا کہ موجودہ دور نا بندغ کرے، او کوشش دا کیرہ کہ دانا مکمل سل کشوئی۔ دادے کرے، باز، بس باز ایرمائی تے کاٹ کیوے، باز افسوس نہیں تسے۔ اچھا، پچا تا تنم پینل کوری، چوٹا دا پاتا ویری نم، سلون کنڈا مینانو رے، پارلر کنڈا یاخا۔ یار، لازمی نو کنا رے۔ پجغا تا اندازہ غا خدا معلوم، فیشن معلوم نہ مرو انمی۔ ای تو اس مست نہیں کرے پجغا باز باریک کرفٹ کنے سماس۔ ایدا کرے 500 روپے ریٹ مری۔ ہاں، بالکل۔ ای 80 روپے کاٹ کرفٹ، اینو اسکا ماشاءاللہ برابر۔ نا، یہ انتر اور فیشل وغیرہ کرفتانو رے، نما مقصد دادے۔ نہ، نہ، تو گودی تو دونی کہ فیشن نا اسہ ہندنو، پارہ اینو پگہ نا، انو تے موجودہ سچویشن نا ہیتے کننگ اٹون دادے کہ ہندن کرے کبینی ننو دور اس بسنے۔ کبینی تو باز ہراڑے اسے کہ بالکل نیاڑی نہیں کرے کبینی۔ پارہ کرے، سینگار کننگ کرے مست نیاڑی تا کرے اورتا باروٹ پاننگاکہ۔ ولے داسا نرینہ آتا ہم کرے دالے۔ زہرو پگہ ہندنو جدید جدید سیلون جوڑ مستو۔ نیاڑی در مونی مونی ہو۔ نثار جان، ہرا ٹائما اور سیلون تا پارغا کان یا نیاڑی تا سینگار نا پارغا کان، اینو پگہ صفائنگا ہیتے پاو نے سفید پوشنگا طبقہ۔ بالکل۔ کہ ہرا اسٹ اسہ ہزار آن 50,000 اسکا کہ تنخواہ لک، او بمشکل نو تو سی و بورے پورا کیک۔ پورا کیک۔ فیشل کننگ نا ٹائم ہرادے اور۔ آج یہ گپ کرے کہ، ہاں، اس سال بجلی کے باز زیادہ رو گئے۔ ہاں۔ تو درزیانی باز مسائل بیتگ۔ ہاں۔ مسئلہ۔ اور موسٹلی ہمیں مسئلہ بیتگ کہ باز مردم سئے جوڑا دوچگ لوٹگ ء، چار جوڑا شتگ ء، درزی ء انکار کتگ، یکے زیری یا نہ زیری، یا بعض موقع تو مصروف بیتگ ء۔ اور پدا عید ء نزدیک ء تو وتی گد کسے برت ء داتگ۔ تو خیر، منی گون ارے قصہ چوش ہچ نہ بیتا، شما درستان چہ ما ہمے جست کنگ ء۔ آیا کسے گون انچیں مسئلہ بیتا کہ انچی یہ، کہ درزی ء گد نہ زرتگ ء یا آمادہ نہ بیتگ ء یا صرف یک جوڑی یے بیتا، لیکن آنگے چہ پیسرا ما دشتی صاحب ما لوٹوں کہ تا رمضان شاد ء یک سوتے ہاں۔ اگاں اناؤنس کن۔ ہاں۔ ابھی میں گپا ہم جنگ، میں ایک بار درزی ء میں سے جوڑا دوشانے کا داتا، ہاں۔ بلے سہی یہ بہانے نہ کوتا، تیار ہوتا۔ آئی جاتی ساری، اے تی آئی جاتی شریں درزی ساری کی کو۔ طرح ملی تھا بڑا۔ ہاں، شریں درزی بتا، ہاں۔ ما پتہ دی گونڈو چوک کے داتا، مشی ما گونڈو نہ کرنا نہیں، منگو تو ہاں۔ بکنے لازم۔ جی شرف داراں، یہ مجلس دیما روان ہے تو باز زیبائیں مجلس ہے کہ ما وتی خیالاں درشان کنگائیں، و ما لوٹیں ای مجلس ء زیبدار و خوبصورت کنگ ء واستہ انچو کہ رمضان شاد ء وتی براہداریں توارین، نوں ما رمضان شاد ء دعوت دیں کہ وتی براہداریں توار ء ہلان بکن۔ جی۔ کدی کائے منی ارواں منی سائے، منی ارواں منی سائے، منی ما گل، ما گل، منی ما گل۔ کدی کائے ما گل، ما گل، منی ما گل، کدی کائے منی ارواں، منی سائے، منی ارواں، منی سائے۔ فضل درداں ہزاراں تئی، کہ بیا درداں نماراں تئی۔ فضل درداں ہزاراں تئی، کہ بیا درداں نماراں تئی۔ منی جانے، جانے، منی جانے، منی سائے، منی ارواں، منی سائے، منی ارواں، منی سائے، منی ما گل، ما گل، منی ما گل، کدی کائے منی ارواں۔ جی شرمندہ، ایک تو بنگورے دا گچینی شعرے کہ ارے رمضان شاد نا توارٹی اور یقیناً اود انجوائے کرورے اور اندن انجوائے نم ننا پروگرام ہم کننگ اورے اور دا گچینی پروگرام کہ ارے نمے اسکان سر کننگ کہ ننا خاص طور ننا گچینی پروڈیوسر اعجاز سر کہ ارے نمے اسکان سر کننگ تے اور دا گچینی تے اور دا اسی مزاق کراتے کہ نن نم تو ہوار سیلیبریٹ کننگ دا ٹائم کس کہ ارے قربانی نا ہراوڑ ٹی مطلب استعمال کرے تے اور لو بندہ کہ ارے مطلب ہرا ننا سنگت آک تولوکو داڑے اور کس کہ ارے ہراوڑ ٹی او تے مونی سپورٹ کرے لو بندغ آتے اور بشخارک بشخ تسرہ کہ لو بندغ آتے تو دا کل کہ ارے نن نم تو شیئر کننگ انک اور داد کہ ارے ہسی مزاق اٹ کننگ نا مقصد ہندادے کہ نما گچیننگ آ کہ ارے چیرہ غاتا اسہ گچینو مخنگ اس برے اور ہندن شر بندغ کہ ہرا ٹائم کہ نن بنگنک نن فیس بک آ ہرانک کہ بھئی ہاں واقعی کہ ارے مطلب عید ئنا تہہ ٹی کہ ارے پِر مریک، برسات مریک، تو یقین کہ ارے درود شریف آتے ہم خوانانک، دعا گو ہم مسنک کہ اللہ تعالیٰ ہندا وڑ ٹی کہ ارے پِراک مریرک۔ اور ننا عید کہ ارے بھاز گچینی ٹی گدرینگے اور الحمدللہ بھاز گچینی ٹی گدرینگا، لیکن افسوس ہمو بندغ آتے کہ ننے بریکک کہ ہرا بندغ کہ ارے دا سیلاب ٹی کہ ارے اوتا بھلو نقصان اس مسک اور ہرا وڑ ٹی اوتا اراتے نقصان مس یا ہرا تے کہ ہرا بندغ آتا کہ جانی مال آ کنارہ یا جانی نقصان مس تا تو اوتے کہ ننے بھاز زیادہ افسوس بسک اور افسوس ہمہ مفک انتئے کہ او ہم ننے آن اور نن ہوتان ہنک۔ اور ہندن شرمندگ پارہ کہ ہر گڑا کہ ارے خیر ئنا مرے تو اور خیر ٹی خواہے بندغ تو او بھاز بابرکت مریک اور بھاز گچینی ٹی ہم گدرینگک۔ بالکل۔ اور ہندن شرمندگ دنکہ عید گپک ننا عید ئنا حوالہ ٹی اسرہ کہ نم پانہ کہ نن تینا عید کہ ارے نن نم تون سیلیبریٹ کینک اور دا کہ ارے کوشش کہ ارے سر اعجاز نا او کہ ہرا ٹائم کہ مطلب نن داڑے تولوک اور نن تینا دا عید گپ آتے کہ ارے نم تو شیئر کننگ انک۔ اور ہندن ای عید ئنا اخس ہم کہ ہرا خوشیکو ہراتے نن سیلیبریٹ کینک دنکہ نم پارینک قربانی کہ اسہ بھاز گچینو اللہ تعالیٰ نا کل آن گچین انگا کہ ارے پسندیدہ گڑاک قربانی، اور قربانی اگہ نن ہرینک شرمندگ تو صرف جانور آتا مف، اوٹی کہ ارے نن تینا اخلاق نا ہم ایتنک، تینا مہر محبت آتا ہم ایتنک، اور کل آن بھلا گڑا ہمودے کہ شرمندگ کہ نن ہرا ٹائم کہ خریداری شاپنگ کننگ انک تو اوڑی نن مچٹ اس گڑاس غور فکر کینک کہ ننا ارد گرد ہرا بندغ آک کہ اریرک، اگر نن تنکہ چار سوٹ جوڑ کننگ بھاز زیادہ آ گسے بالکل اسٹ شیئر اس جوڑ گوشنہ کینک۔ بلکہ سو تو اسٹ کہ ارے نن ولدا الو تے تو شیئر کینک تو کنا خیال پائے دا ہم ننا قربانی تان اسہ قربانی اسے۔ تو کنا مطلب اس خواہاتا ارا کہ ای کہ ارے ہمو ہیتاتے ہم شیئر کیوہ کہ صرف نن کہ ارے جانور تا قربانی کپن، نن تینا ہمو خواہشات آتا ہم قربانی ءِ کینہ، ہراڑے نن چار سوٹ کینہ تو نن اوڑے ارا سوٹ کینہ اور ایلو ارا سوٹ ءِ کہ ارے نن تینا غریب ایڑی لم تو شیئر کینہ۔ واقعی تو خاص طور پر منی خیال اے عید ء مارا ہما مردمانی خیال کنگی ات، چونکہ گندے کہ نہ گوشنت ہور اللہ پاک ء نعمت اے بلے زحمت مہ وی یا اے چکر ہمیڈو باز بیتگا کہ باز ہندا نقصان داتگا تی بازیں مردم متاثر بیتگاں، اسپیشلی کوئٹہ تا ڈن نا ہر جاگہ۔ گڑا کسے قربانی شما گندگ ات کہ یک شما اگر چیے پسے گرگی پس چنچو ہزار ءِ بیگاں، 30 ہزار، 40، 50، 60 تک نا برز تا نا۔ گڑا ایشی ءِ تا گوشت دیگا گوشت پہ چونگی ءَ گوشنت کہ اے سال شمارا خبر ہے کہ ہر جاگہ و زیادہ بیگیں۔ یک شر خبر بلکیسا کتا کہ ہما مردم اسپیشلی کہ گندے متاثر بیتگ اتاں ہور و سیلاب وغیرہ چا اگر ایک دا شما چارچی بیت کہ ہمیشانی گیشتر خیالا کنے، ہمیں کسانے کسانے چکانی واسطہ اگر وتی گد گپت نہ کتش، چکانی باز خواہش بی، ہمانی خیال کو دے، ہمانا گد گپت داتے، گڑا آہانی عید دی شر گوستگا۔ جی۔ سیلاب آرام دے خبر کنی کہ واقعی ہاں۔ چے گوشی شما کسے چرنگ گندگے کہ نیوز وغیرہ ہم چکا ترسینگ انت؟ پرسنلی شو ہندے شو دیتو کہ واقعی زیادہ شما علاقہ تا دیات بچا، نہ؟ شما بلکیس ء تو وت گپ جا شروعات تا کہ ای قربانی ء عید دے۔ او قربانی چا سنت ابراہیم ء چہ شروع بی۔ مطلب قربانی ما مذہبی ہمیں کہ عقائد استاں یا رہبت استاں، آنی فلسفہ بہ سمجھیں۔ فلسفہ چی؟ کمک کنگیں، مدد کنگیں، قربان بوگیں۔ بالکل۔ او قربانی ای وکے پاس و دلوت حساب قربانی ہستیں، بلے اصلیں قربانی چی کہ مردم ہر حوالہ یک دومی کمک کا بکاں، مدد کا بکاں، ایثار لفظ کے ٹی وی آہگاں۔ تو ہمے وڑا ای کہ ہار و ہار اتکا یا ہور و جمبری ہو، مطلب تباہی بوتا بلوچستان مختلف ڈسٹرکٹ ہم پورے بلوچستان بکیں بوتا۔ نو ای ہوں کمک کے روچ ہیں۔ مطلب ما چیزاں چو شو پیس و پیشدارگ و نمائش حساب بزوریں۔ اگاں ما اصلیں تو فلسفہ زانگ لوٹیں و آئی ریوارڈ آ کہ ما آخر تا آئی من ریوارڈ برسیں، گڑا آئی ریوارڈ پہ کمک بوت کاں، پہ مدد بوت کاں۔ مدد ہمیشیں کہ اے آر و اے روپا ملوک تکلیف تہا ہیں، ملوک مصیبت تہا ہیں، باید ما آہاں ہر وڑا کمک بکنیں۔ اے چا پس کشگ قربانی اچی کم نہیں کہ ما یا بس ایوکا روایتی حساب بزوریں، بلکہ آہاں ہر وڑیں قربانی دیگے واسطہ وتارا تیار بکنیں۔ جی نواز جان، تو چی گوشے؟ بالکل دشتی صاحب، تو صحیح گو۔ قربانی جوان ہے۔ مطلب ایشی وتی ہمسایگانی بھی خیالا بکا۔ چونے قربانی کنے وت ور درسا، اے پیم نہیں نا۔ کر چاگردا بچار کسیا نہ کرتا، آیانا بھی بدے، مزنی ثواب قربانی ہے۔ تو راست گو، ہور بھی بیتا، سیلاب متکا، اللہ پاک رحم بکا۔ بالکل۔ اچھا، یک دگہ چیزے دستے نا، ما ہر چیز بارا خبر کنو، یک چیز شما بے حال کنگے کہ اسپیشلی چو میں جیبا چ در کفی میں جاچا۔ عید درو چیزاں گور، عیدی سک ایک ضروری چیزے۔ گڑا اول تو میں شمارے جست کنا کہ شما جیبا چ چنچو پیسہ در کپتا لوگا۔ اور انی شما چی ارادے مار چنچو عیدی؟ ما دو جنے نو، شما ماشاءاللہ چار مردے نے۔ گڑا شما مار چنچو چنچو عیدی دے۔ منیر شروع کرے، منیر چی باز گوشی؟ گچین ہیت اس گودی کرے۔ نن خنینہ کہ اکثر خنیسہ اسلام اٹی جائز ہی چار چار برام کرے کیر بندہ وقت۔ تو اول نن اراد ہم فارغ مفنا یقین چس۔ ہموتے کہ پوچو عیدنا خس کے اسر اوک تٹینار۔ واللہ مچٹس وام بدل کریں۔ ہمو کہ کرے عیدی تسن تا۔ اینو کہ جیب خالی ہمو لوکل آتی دکا لیسہ داڑے بسن۔ ننے سمال نہ گودی نن کے وقتی قطار تے خان۔ خاص یقین نہ خائن، میں چاروک بس زانہ شری شو یقین نہ کر کہ شا لوکل دکا وران آت کہ اینکر پرسن ماشاءاللہ۔ اور شمار نی عیدی دیگا ترسگت، ہمے وجہ چا دشتی صاحب اچھا ما عیدی گرا اور لائیو گرا۔ اے ہر سال پروگرام یک اصول ہے۔ ما چنچو پروگرام پیسرا کو، انی چی سال بیچا من کو دو، چنچو پروگرام پیسرا کو دو۔ میں ہر چی مہمان بیتگاں، میں ہر چی کمپیئر میں دا نشتگے، ما لائیو عیدی گپتیں۔ اور شما بالکل کنجوسی نہ خنے۔ صحیح ہے، بالکل۔ نثار جان، باز گچین و گودی گپ اس کرے۔ آئی جی مسترے نہ کسترے نہ دیاں، شما دوئے مسترے۔ مسترے تو۔ مسترے مارا کسترے۔ واللہ مستران بے بس ای تا برے نہ گودی دومی اران ننا سینئر اینکر اک بریرہ۔ شاید ای نواز ساحل اور نثار جان۔ بالکل۔ نن کرے نما دوتا چناؤن۔ باید نم ننے عیدی خوش خوش تے نورا دیا کن۔ مطلب نو دا باز شاعر باز جوان ٹائم از نمودے پاریرہ داڑا مدن خبر تمے کہ خسر ارا بندہ نہ اس بلونے نے۔ اور بلدانی ای انداڑے کرے کلانا تا فیس آ اسے نظر شاغاٹ، کلانا تا رنگ چینج مسک۔ بچار، بالکل ایکسپریشن شما کسے چینج بیتا، خبر چینج بیتا اور منیرا چو چینج کو دا کہ نی سینئر مردم بارے مر لیکن گودی دا ہیت مچے مون مستی دینے دور اندون بسونے بندغ کرے کفایت شعاری اپنائفنگ ضروری نہیں ما شما چے 5000۔ ہاں نا، بلکہ ضروری نہیں ما 5000 نوٹ شما چے لوٹگے۔ بیت کم 100 روپیہ بھی شما دے، 200 دے، 500 دے، لیکن 500 کم مت شار۔ عیدی تو عیدی ہے بھائی، 10 روپے نا نوٹ مرے لیکن دادی صدری ہم بے دیس بس کسی تو مثال دا بس۔ ارٹمی کو کنا دا ارا سنگت کہ بسور نا۔ نن زر اس پیشن ء خوش گپ مسن۔ دا جیب اٹی دوئے دریر، اسہ کاغذ اس، قلم اس، پٹوئی اس تا۔ ارا جیب اٹی دریر دوک تا خالی پیش تمار، ہچ اس داتی تو مچ سب۔ بالکل ہاں۔ نہ، یعنی پیش دارگ واسطہ شف سو نہ، منیر صحیح گوشی، منیر صحیح گوشی، صدری منیر ہے ما زورتا نو درا۔ منیر صدری ہچ مان نہیں، نو ترا خجا چاہی دی ما دے۔ عیدی شما ہرچی انگو آنگو داسہ داڑے تولوک اخس بھلو بھلو نن ہیت کرینک، ماشاءاللہ گچینو، گچینو ہیت کرین اور ایلو بندغاتے گچینو پیغام اتنگ اور نما دا حال ہے کہ نم مطلب اے کل آ مست اسہ گچینو ہیت اس پروگرام نا اول سر ٹی نی کریس۔ کیونکہ سیلاب نا زیہا اسہ چنکو ہیت اس بسک۔ ہرا ٹائما کہ نن سیلاب نا ہیتاکے کینہ، تو کل آ مست ایثار و قربانی نا ہیت ہمو بریک کہ ہرا خواجہ غاک مش تا جل تے، اوتے تفیرہ، بلیڈ خلیرہ، اوتے اسہ اسکیم اسے نا پن ایترہ، اسہ چنکو روڈ اس شاغرہ، چار دانہ لائٹ ئنا خلیرہ تے، ولدا کرے اوٹی کرے ہمو بندغاک کہ ہرا بندغاتے کرایہ ٹی رہینگنگ اٹو، او خوش مریرہ کہ بھائی دا آسان اقساط تا ننے ملنگ اٹی۔ 5000، 6000 او ہرفرہ، ہمو بندغاک ایترہ تے۔ ہرا ٹائما کہ دا جاگہ تفیرہ تے کہ اسہ چنکو چناتے کہ کتامپ اس جوڑ کیرہ، تو ہندادے کرے مش تا دیک بریرہ دنکہ اینو نا واقعہ ننتو مس۔ دنکہ کنا جند انا تعلق کوئٹہ غانے اور سریاب آنے۔ سریاب مچا کاریزات آکو۔ ہرا ٹائما دا کاریزات آکے لیول کننگا، کاریزات آتا زی آ کرے مخلوق جاگہ تفے۔ اور ہمو اینو کرے 30 سال مست انا ریکارڈ پنانے کہ درو ملخدو نا پنن۔ دا دیر کرے، بس نن صرف تینا ہرائے سوچن۔ نن تینا جیبے سوچن۔ ہرا بندغاک تینا ہرا، تینا سوچ اے، تینا چناتے کا محدود تخرہ، کنا خیال پائک جوان و راج اس مون مستی ہنپک۔ منیر جان، باز اسے اور بالکل، بشخنداری خو نمائی تے کٹاٹ، منیر جان اسہ باز جوانو ہیت اس کرے، انتئے کہ سر دشتی صاحب اسہ جوانو ہیت اس کرے کہ قربانی نا بنیادی مقصد ہندادے کہ ایثار نہ۔ بیرہ نن دا اوپن کہ نن اگہ سادار اس قربان کننگ اٹن تو کرے اللہ پاک کہ نن کرے خوش کننگ اٹن، لیکن دا دے اللہ پاک نا تعلق کرے انسان نا است تو مریک۔ قربانی نا بنیادی مقصد ہندادے کہ ایلوڑ کن جوان سوچوکا بندغ۔ نن اینو اگہ معاشرہ غا نظر شاغینہ تو ہر بندغ پائے کہ سماجی کارکن اسٹ، لیکن بنیادی طور سماجی کارکن ہمو مریک کہ ہرا کہ جوان سوچک۔ ہرانا کرے سوچ وسیع، اسہ سماجی کارکن اس مننگ کیک۔ ہنن کرے سیلاب آتا نم ذکر کریرے کہ بنیادی طور نن ہمو معاشرہ نا حصہ ان کہ ہراڑے کرے سریاب نا ذکر کریرے کہ کاریزات آک وخت مسنو۔ کنا والد صاحب دا پائک کہ اسہ دور اس ہندن اسکہ کہ کوئٹہ نا ہر کنڈ آ میدان کسرہ، ولے نن دیر اتنگ کن کرے سریاب انا ہمو کاریز آتیا ہنانے، تو اوکان ننے دیر بسکہ۔ داسہ کرے اسہ ہندنو دور اس بسک کہ اللہ نا کنڈان کرے اسہ رحمت اسے، لیکن ننا جند ننا کرے ہرا کہ کارکردگیک مسنو، اوڑکن نن کن کرے دا زحمت پرک جوڑ مسرک۔ تو نواز جان ہم کرے۔ نواز جان تو کنا اسہ گپ اس، ایثار و قربانی کنا خیال پائے ہمو پیرن ء ٹرک کہ کرے، ایثار و قربانی تس نا۔ اور نن ہرا برام اٹ خننہ دادے نواز ساحل اور ناصر ساحل۔ باز گچینو کرے، اسہ پیرن ء ٹرک ئنا زی آ اسہ کرے، باز گچینو کرے، خاکہ اس پیش کرے۔ دانا فلسفہ انت اسکہ؟ یار منیر جان، انت پاونے دا ٹرک کہ نت مسکہ نرا کینو ننے۔ بس ہر جاگہ کانے ٹرک والا، بس مخلوق ء فرمائش کہ بھائی ہمو پیرن ء ٹرک ء پیرن ء۔ نواز جان، چونکہ قربانی والا گپ بو، ایثار، مہر، دوستی، محبت۔ نو ما لوٹیں کہ تئی زندگی توکا اے عید بھی یک، وستگیں عید بھی با۔ چہ انچیں واقعہ اے، انچیں مزاحیہ کردارے تو دیستا، انچیں واقعہ بوتا تو مرا اے اشکنائیں تاکہ پروگرام مزید خوبصورت بیت، تو چیزے گوشگ لوٹے؟ مزاحیہ بس واقعہ چی ہمیشی کہ پسے گرگا شتے۔ پس والا یک رندا بیتا، اشی بھائی اے پسا ما 55,000 ء دیا گیا۔ ما بس ہمدا وتی مزاق ایوک ما کوتے، ما گو 55,000 ء پس۔ اے تو پس ہچ نہیں، میں دورا پس بیتا 1,00,000 روپے۔ ہاں، گوڑا پس ات، اشی ہاں چونے پس ات۔ اے شرے پس ہے بھائی، اشی بچار 55 کلو ہے، ما گو کلو اے چی بیتا، کلو ہاں بیتا گا، ما وقت پس ہے۔ اے تو اشی 55 دا یار، لم پیرے چگے تو میں سر ہی با کنے۔ شرے نے پیارے، بس گلین تی مارا اشی برو یار۔ تئی دیم نے تو برو مرگ مرگ گر، پس والا نہ تو مرگا کش ہمودا ور لوگا۔ صحیح۔ اچھا، دگہ ایک چیز یہ بھی کہ عید یا آنگے موقع میں فیملی والوانی کہ سے شما اسپیشلی مہمان گرے کہ جاب دے کنگ ء ہمے گلا بھی کہ چکان ٹائم نہ دیے، لوگ آ ٹائم نہ دیے، اسپیشلی عید ٹائم ہمیں پیم بھی کہ شما موسٹلی لوگ آ گزارت نا، وتی ٹائم آ لوگ آ دیت۔ بالکل، ہاں۔ گڑا اے عید شما تی کیسے فیملی آ چنچو ٹائم داتو؟ فیملی برتو ڈنا آؤٹنگ واسطہ یا اے سئے روچ پلاننگ چی انت کہ بھئی لوگ آ صرف فیملی کا ٹائم دے کہ خیر مرچی و درست ہے کنٹریبیوشن بھی تھا کہ ما درست آتی انچو ٹائم پی ٹی وی آ داتا ہے صرف عید میں فیملی ہے، میں اولی فیملی کہ میں لوگ ہیں، میں دومی فیملی پی ٹی وی ہیں اور اے کیسے ہر دا کہ دا عید آ ما پی ٹی وی کو نہ مخنو میں ویڈیو عید کیسے انکمپلیٹ ہے، پورا مار محسوس نہ بھی، انی ماشاءاللہ پورا پورا ہے۔ گڑا کیسے بخش تھی دا۔ نثار احمد۔ نثار احمد، اچھا جوست کنا کہ تا عید چنچو ٹائم وتی فیملی آ داتا ہے، آیا اے ٹائم دے